Va Orry goll dy yannoo earrooaght, as cha mie lesh Orry earrooaght, shen sorch dy maddaght. Ec lieh lurg 10, ec lieh lurg 10. So kys ta shin jannoo lieh lurg 10 ayns shoh? Like, shen, so lieh, ta shen çheet er dy vel shin lieh raad trooid yn oor. But t'eh lurg 10 hoshiaght. So yn 10, 11. So, as er y fa dy vel eh lieh trooid, lhig dooin cur yn laue shoh lieh raad eddyr 10 as 11. As lieh trooid shen, well, ta shen lieh raad trooid yn oor. So, my ta shin cur yn laue vooar jeeragh gollrish shen. Ta shen soilshaghey magh dy vel shin lieh raad trooid yn oor. Cha nel shin 5 ny 10, ny 5 minnid lurg, ta shin lieh raad trooid yn oor. As yn lieh raad trooid yn oor 10. Okay? So ren Orry goaill toshiaght jannoo maddaght ec lieh lurg 10.